I aviá un còp dos vielhòts que començavan a se far pas per la lèsta, coma ieu, e per anar galopar a la fièra a Vilanòva o a Fijac o coma aquò, se fasián patracas. Dieu: «Tè, anem ensajar de crompar un ase.» Dieu: «Oui, mès un ase, que nos cal de l'argent per crompar un ase, cossí farem?» Anèron a la fièra Capdenac lo Naut, aquí, e vegèron lo parelh d'ases, mès lo trobèron tròp car, per que ne crompèron pas. Aquò passèt un an, coma aquò, mès se fasián lasses per anar a la fièra, dieu: «Tant pis, cossí que ne siá, que ne cal trobar un.» Tornan partir a la fièra Vilafranca, lo còp de la fièra, e aquí, pariu, lo trobèron tròp car. Mès en tornejant, trobèron un tipe romput, o sai pas qué, vegèron un taulièr que vendiá, un bazar que vendiá quicòm de redond, de rossèl, e se demandèron: «Qu'es aquò que vendètz aquí?» E lo tipe se lor diguèt: «Quò's de iòus de sauma que vendèm.» Alèra l'òme que diguèt a la femna: «Putain, seriá nòstre afar, aquò. Mès cossí far per lo far coar, que èra pro fòrt, aquò, la coja, la pichòta coja, aquí.» E se diguèt: «Tant pis, anem far un afar. Tu coaràs un jorn, ieu un autre jorn, e prendèm coma aquò.» E demandèron al tipe: «Quant de temps lo cal coar?» O se lor diguèt: «Lo cal coar au moins 34 o 35 jorns.» Bon, lo coèron aquelses 35 jorns tranquilles coma tot, mès lo vièlh, al cap de 35 jorns, se diguèt: «Ieu comenci d'agent sadol de coar aquel iòu. E veses pas que comença a s'aplatir, ven mòl.» Bon, la femna se diguèt: «Mès val mai esperar un autre dos o tres jorns. E veirem, quicòm sortirà», se diguèt. Bon, coan un autre dos o tres jorns, un bon jorn, l'òme se li diguèt: «Te verai, ieu n'ai un sadol. Se vòs coar, coa, mès ieu t'abandoni tot, ton iòu.» Alèra la femna fèt pariu, al cap d'un autre parelh de jorns, s'arrestèt de coar. E se diguèt: «Te preni aquel iòu, ieu lo te vau, ieu vau montar darrèr l'ostal, aquí, mos luènh, se te vau gitar aquel iòu pel bartàs, que va pudir coma tot.» E pardí, te pren aquela coja, lo te va gitar, en gitent aquela coja, putain, una lèbre se mòu. E la paura femna que se diguèt: «Oh, lo nòstre paure bourricot que s'es partit, que s'aviam coat un jorn de mai, cossí seriá sortit.»